Ejercicio número 129. Bicaadiaga ca diidxaꞌ diꞌ. Naa runeꞌ. Lii rúniluꞌ. Lii ruꞌnuꞌ. Laabe rúnibe. Laa runi. Laadu rúnidu. Laanu rúninu. Laacabe rúnicabe. Laacaꞌ rúnicaꞌ. Laatu rúnitu. Ejercicio número 133. Bicaadiaga ne guníꞌ ca diidxaꞌ diꞌ. Naa bineꞌ. Lii bíꞌniluꞌ. Lii biꞌnuꞌ. Laabe bíꞌnibe. Laa biꞌniꞌ. Laadu bínidu. Laanu bíninu. Laacabe bíꞌnicabe. Laacaꞌ bíꞌnicaꞌ. Ejercicio número 135. Laatu bíꞌnitu. Bicaadiaga ca diidxaꞌ diꞌ. Naa zuneꞌ. Lii zúniluꞌ. Lii zuꞌnuꞌ. Laabe zúnibe. Laa zuni. Laadu zúnidu. Laanu zúninu. Laacabe zúnicabe. Laacaꞌ zúnicaꞌ. Laatu zúnitu. Ejercicio número 121. Bicaadiaga ne guníꞌ ca diidxaꞌ diꞌ. Naa runeꞌ dxiiñaꞌ. Lii rúniluꞌ dxiiñaꞌ. Lii ruꞌnuꞌ dxiiñaꞌ. Laabe rúnibe dxiiñaꞌ. Laa runi dxiiñaꞌ. Laadu rúnidu dxiiñaꞌ. Laanu rúninu dxiiñaꞌ. Laacabe rúnicabe dxiiñaꞌ. Laacaꞌ rúnicaꞌ dxiiñaꞌ. Laatu rúnitu dxiiñaꞌ. Ejercicio número 123. Bicaadiaga ca diidxaꞌ diꞌ. Naa bineꞌ dxiiñaꞌ. Lii bíꞌniluꞌ dxiiñaꞌ. Lii biꞌnuꞌ dxiiñaꞌ. Laabe bíꞌnibe dxiiñaꞌ. Laa biꞌniꞌ dxiiñaꞌ. Laadu bínidu dxiiñaꞌ. Laanu bíninu dxiiñaꞌ. Laacabe bíꞌnicabe dxiiñaꞌ. Laacaꞌ bíꞌnicaꞌ dxiiñaꞌ. Ejercicio número 127. Bicaadiaga ne guníꞌ ca diidxaꞌ diꞌ. Naa zuneꞌ dxiiñaꞌ. Lii zúniluꞌ dxiiñaꞌ. Lii zuꞌnuꞌ dxiiñaꞌ. Laabe zúnibe dxiiñaꞌ. Laa zuni dxiiñaꞌ. Laadu zúnidu dxiiñaꞌ. Laanu zúninu dxiiñaꞌ. Laacabe zúnicabe dxiiñaꞌ. Laacaꞌ zúnicaꞌ dxiiñaꞌ. Laatu zúnitu dxiiñaꞌ.